Le, วิวบรรยากาศ naˉ chaw taw maw le, ด่านคนเข้าเมือง naˉ. Chaw teˇ hk'aˇ g'a hpaˍ heˆ ve le chaw. Hk'e k'o nyi haˉ passport cawˬ ve chaw law k'o le, หนังสือผ่านแดน te tuˬ maˇ loˍ law mehˍ le. Hk'e k'o neˉ hui passport teˇ pawˆ teˇ g'aw teh ma k'o le, chaw hk'aw loꞈ la leh, cuˇ awˬ le miˬ tcuhˉ awˬ Laoˇ miˬ miˬ tcuhˉ awˬ tawˆ e kuiˬ awˬ te awˬ k'ai tuˬ ve le. Loꞈ meh hpuˇ, teˇ g'aˇ ve a 25 baꞈ law le, teˇ g'aˇ ve a 25 baꞈ law le. Chaw laꞈ kuiˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ naˉ, k'awꞈ chi teˇ hkui ผู้โดยสาร le, Laoˇ miˬ pawˆ tawˆ e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law a ve naˉ le, law a ve le. Eˬ le, ceuˬ law a ve le, saˍ caˬ hk'aˇ bon kaꞈ, pa htaˇ liˇ sawˉ kaꞈ le ngaˬ yaˇ kaꞈ naˉ, a puˍ liˇ sawˉ kaꞈ le ngaˬ yaˇ kaꞈ hk'a peu eˬ hpoˆ law a ve le, chaw pawˆ tawˆ e tuˬ ve. บรรยากาศ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le. Chaw le, chi hkawˇ gaˬ la k'o le, ด่านตรวจคนเข้าเมือง le, passport cawˬ k'o toˇ a stamp leh tawˆ la ve law le. Hk'e te tawˆ la ve law le, chi awˬ k'aw yaˇ tawˆ la chehˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ, chi รถบัส a k'awꞈ tcuhˇ leh coˇ awˬ k'awꞈ tawˆ e ve law le, cuˬ coˇ paˆ. Eˬ, chaw teˇ hk'e huˉ la e nawˬ. Hk'e k'o รถบัส k'awꞈ tcuhˇ leh coˇ tawˆ e ve ceˇ le chaw. Le chaw teˇ hk'aˇ awˬ ด่านตรวจคนเข้าเมือง le, Laoˇ miˬ paˆ awˬ loꞈ la ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ, teˇ g'aˇ 25 baꞈ law le, teˇ g'aˇ 25 baꞈ law mehˍ le. 25 baꞈ ceh law, รถไฟ k'awꞈ tcuhˇ ve eˬ, ด่าน hpuˇ maˇ peuˬ law le. Passport cawˬ k'o maˇ peuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ, รถบัส k'awꞈ tcuhˇ leh coˇ cuˬ coˇ paˆ tawˆ e ve le. Let's go, let's go, my daughter. เออ เข้าใจ เอ๊ะ เข้าใจอะ พี่ คนครบแล้วนะคะ ไม่จ่าย แล้วค่ะ จ่ายแล้วค่ะ ครบแล้วค่ะ คนครบแล้วค่ะ ค่ะ จ่ายค่าตั๋วไปแล้วค่ะ ไม่ได้เหมาค่ะ จ่าย คันนี้ใช่ไหมคะที่ออก ไปขึ้นรถค่ะลูก อ๋อ รถ อ๋อ รอคนอื่นด้วย จ่ายตั๋วไปคนละ 25 บาท นี่ต้องรอด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ ต้องรอคนอื่นด้วย นึกว่าเมื่อกี้บอกว่าครบแล้วขึ้นเลยอย่างเงี้ย ไม่ อ๋อ เดี๋ยว ก็คือที่หัวสะพานใช่ไหมพี่ นะครับ พอมีคนโลก มีคนโลกเรามารออยู่ฝั่ง ใช่ ใช่ หัว ใช่ไหม หัวสะพาน อันนี้ไปส่งตรงไหนคะ ส่งหน้าด่านครับ ส่งหน้าด่าน เพราะถึงหน้าด่านมีคนรออยู่ โอเค ค่ะ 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 Saˍ caˬ hk'aˇ bon รถบัส taꞈ teh ma taꞈ e le, Laoˇ miˬ chaw kaꞈ gaˬ ve g'a law heˆ ve ceˇ tiˉ k'o le. หกคน ใช่ค่ะ ถ้าเหมาก็ได้อยู่ Maˇ เหมา mehˍ le, maˇ เหมา le. Hk'e k'o chi teˇ hk'aw law a ve le, teˇ pawˆ lehˬ, le chaw le, ด่านคนเข้าเมือง awˬ chehˇ ve le, Laoˇ miˬ awˬ tawˆ e te ve, tawˆ e maˇ gaˬ he. เอา say hello. Teˇ pawˆ นักท่องเที่ยว te a ve le, chi teˇ bon นักท่องเที่ยว naˉ. Hk'e k'o chi le, รถบัส chi ve tawˆ e tuˬ yoˬ. Le, teˇ hkui hk'aˇ le, รถบัส chi teˇ hk'e le, le.